Dangu riki mata mbai eti nda bata patua ma ngarangiangu. Rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Bandeta dihana pulu na Miri malanda tamaya. Do Miri Ala Ama maninggau la awang majangga, Ama ba wamanggau la tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu. Dula rokama Miri dangu na Ngahu Matuamu kanadu umbuhang manyaka la patingi rongu na pulu piaka li panamu. La tamu na Miri mai Miri Yehu Karitu makarai kau. Do Miri Ala Ama maninggau la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu, na pulu na padihanda la rehi yana welingu la mbuku wasiat, tapingina Na papekuna i Allah. La hurat Pamalangungu 118 la mata 1 lupa la mata 2 dangu la mata 14 lupa la mata 21. Na pamanginjirunda ya duyaka la mata 18 na na mawana. Nda uku pajara nanggai Miri, taka ndia na pahangga angga la mau meti. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Talangana ba beri ina ama, ta tambeni pahala walangu yaka ta ita da na ananda ba da palaku ya na paharu wangu landu mawikida. Talanga ndia da pihamu manyai yaka nggikina hi ta beninja. Handakangu na rehi daingu mana ba da ngalangu papi yaka nggaraya na pawukunda hi nda uku benita. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La huratu Pamalangu 118, na pakinanya dangu na hili panjapu wangu piaka parahayana la dalu bahi eti riki mata ba na piaka ya na maja eti na liarangu pa aingu nai Miri ba ludu nunu ya. La mata 18 na pania ba nda uku pajara nanya parai nai Miri, taka nda na pahangga anya la mau pameti wangu. Yana hau tanda ya ba na pi hamunya la da luri parahayana lai Miri. Ninya ba da pangada belinya na luhuda da banjaru Ihrailu welingu la Mahiru. Pare rukuna na tongguru kalatungu da hi na hangga dira pajara nanja la ngarangia. Nda ia aya ka ku pametiha ka wana, taka mata ka pieku tamba karadaku da wanja. Kanadu ia ka luri karadaku la pareta nai Allah, na luri manjaku da ngalang la pamangunya. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Nu ba na papiaka wangu pajara nanja parai nai Allah, nda da ngalangu apa pinya ia ka nggaraya na pawukuna. Nanyuna la hadakiku handalaru welingu la walawada hi napa hi da ngalangu pangita ya ia ka na hangga lupa na pajara. Pare rukuna ba na namu langataka. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Nyuta la rehi yana ia ka na panau papiakanda lupa ka na mbeni na pajarata, mata ka ta papiakangu paparhaya ya la mbu ndabana ba pahamu wanda nyuta ya. Na paya manda panau papiakangu dumana ka ta mangunya la luri malundung wana. Mbu ndabana na palakuna pare rukuna na panamunguna na mandia ningu hupu dirana. Amin. Malanda tamaya. Do Miri Ala Ama maninggau la awang majangga. Mata aru Miri la da luri ma pamambuhang la patingi manunggau, hi lupang da malaku ala anda na manjala. Nanyuna Miri ko putu uru londo lima arukama dangu na Ngahu Matuam. Ia na na mayang karaima la tamu na Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Hupuna la iana pulu na padihanda la rehi yana. Ambu marombadu la pa like, subscribe dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi yana la angu mbuhanda mbu ndabadaka, na tau nampawai lai Miri dangu na marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marengga pandulangu la dalu ba ta bobaru ya na pulu nai Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai mangulungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.